Kitabu cha Jeremia, muryango ni wa 5. K'akuna ariye muhachi. Bwana akiamba, ukani malo kuno na kuno kahi za ngera za Jerusalemu. Lolani kurye na kure na muwaze, chunguzani mihalaye, muone kala munadima kuona changare mut'u mumwenga, ahendaye hachi na kuumala ujeri, ili nimusamehe. Idzho maapaho ni kuamba, ujeri wenye here Bwana aishizho, ela manaapa ulongo. H'e Bwana, uwe unalola ujeri. Idzho udzaapiga, ela k'amasikira kulumira. Idzho udzaadhibu, ela k'amendzi kudzirekebisha. Madzazihenda singo zao kukala nyomu kuriko iwe. Madzakahala kuthubu. Bai nikiaza nikiamba, at'u aa be ni akiya na azuzu thu, kwani yo ngira ya Bwana k'amaimanya. Zho avihendazho Mulungu k'amavimanya. Kwa vizho nindakwenda kwa abomu, nikasumurire nao, mana yo ngira ya Bwana, ao manaimanya. Zho ahendazho ye Mulungu manavimanya, ela kwa moyo mumwenga, makahala kumusikiza na kumutii Bwana. Kwa zho simba kula tsakani andaalaga. Mbawa kula nyika andaatharura-tharura, tsui andazamira hehi na midzi yao. Kila ambolaye mumo andatharurwa-tharurwa. Kwa kukala makosa gao ni manji, na kuuya nyuma kwao kudzakala kunji. Bwana anauza, nindadimadze kumusamehe? Ana enu madzaniricha, madzaapa kwao mario si milungu. Mimi naarisa kwa kuha, ela makikala here ache azindzi kwangu, na makidzazana kahi za madzumba ga malaya. Makala here farasi a mukwat'o marioriswa t'ot'ot'o. Kila mwenga wathamani mukaza mwandziwe. Bwana anaamba, vidze nisiadhibu kwa maut'u gano? Vidze nisidzirihizire kisasi dzulu ya taifa dza rino? Kirirani na minda yao ya mizabibu na munonge-nonge, ela musiinonge-nonge kamare. Ibandeni vitai kwa kukala iyo si ya Bwana. At'u a nyumba ya Iziraeli na Juda madzakala si aaminifu kwangu kamare, ndo aambazho Bwana. Madzanena ulongo dzulu za Bwana na kuamba, k'andafuhenda kit'u na k'afundapatwa ni ui wowosi. K'afundalagwa na mushu hedu kufa na ndzala. Manabii ma here lumvutho, ro neno ra Bwana k'arimo ndani mwao. Zho manenazho ndizho mandizhohenderwa. Kwa ut'u uwo, Bwana Mulungu wa majeshi anaamba, kwa kukala madzanena neno riri, lola nahenda neno rangu kanwani mwako rikale here moho, na at'u aa makale here k'uni, na wo moho undaaocha tsetsetse. Bwana anaamba, h'enwi at'u a nyumba ya Iziraeli, lola namurehera taifa kula kure, ni taifa ra nguvu na ra kapindi, ni taifa ra at'u a luga murio k'amuimanya, na k'amuelewa manenacho. Mivi yao ni kifa, osi ni mashujaa a viha. Mandarya mavuno genu na chakurya chenu, mandalaga ana enu a kiche na a kilume, mandatsindza mabadhi genu ga ng'ondzi na mbuzi na ng'ombe, mandarya zabibu zenu na tini zenu, mandanonga-nonga na mushu midzi yenu ya ngome mudziyoikuluhira. Bwana anaamba, ela hatha wakathi uwo sindamumarigiza kamare. Bai at'u mandihouza na kuamba, kwanoni Bwana Mulungu adzafuhenda vino? Ninwi mundaamba, here murizhomuricha Bwana na kuihumikira milungu mijeni kahi za ts'i yenu enye, ndizho mundizhoahumikira ajeni kahi za ts'i isiyokala yenu. Thangazira at'u a nyumba ya Jakobu ut'u, na uviseme ko Juda uambe, sirikizani vivi, h'enwi azuzu musiong'alirwa, murio na matso ela k'amuona, murio na masikiro ela k'amusikira. Bwana anaamba, vidze k'amunagoha bule mino? Vidze k'amuvinwa ni mwiri mbere zangu? Ninarihenda dha gandzi rikale muhaka wa bahari, kizulio cha kare na kare kiricho bahari k'aidima kukira. Hatha maimbi gapigaho hedu kuvuma sana, kidza k'agadima kukukira. Ela at'u aa be mana mioyo mikomu ya uasi, madzagaluka na kuniricha. Mioyoni mwao k'amaamba, nifumwogohe Bwana Mulungu wehu, afup'aye mvula ya vuri na ya mwaka kwa wakathiwe, afuhakikishiraye funapata mavuno kwa wakathiwe. Makosa genu gadzazulia maut'u gaga, dhambi zenu zidzamukosesha maut'u madzo-madzo. Kwani kahi za at'u angu hana at'u ai, mazamao kuthariza at'u here at'u mahegao nyama, here at'u mahegao mihambo ya kugwira at'u. Nyumba zao zi thele ulongo here kitsunji, kidimacho kudzala thele nyama. Kwa vizho madzakala mashaha na enye wadimi. Madzahenda miri kidza mananyiririka, mahendo gao mai k'agana muhaka, k'amaahehera anakiya ili malokerwe, kidza manaalasha atsowi hachi yao. Vidze nisiadhibu kwa maut'u gano? Vidze nisidzirihize kisasi dzulu za taifa dza rino? Ndo aambazho Bwana. Ut'u wa kungalaza na wa kutsukiza undahendeka kahi za ts'i ii. Manabii manatabiri ulongo, alombi manalongoza mahendzazho enye, na at'u angu ndo mahendzazho. Ela mwishowe mundahendadze?